Dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi, sibe ar obaye no jai, odhopate no jai, punojonmo bondo oi. Ar dhormo hoda suninei judi dhormo gyan no oi, dhormo chokku utponno no oi, siyan ajja sure thede. Je hor teyo duk pan, je sune teyo duk pan. Ei je ettei sodhormo srobon durlob. Te Buddho hi hotte? Sodhormo srobon durlob, probojja lab gora durlob, Buddhor utpotti durlob, sroddha sompotti durlob, monussotto lab gora durlob. Ei hodani sange, ei maniye no maniye, igun judi mo hoda no dhoron, ar manuj rag no jar, ki sontosh hoi. Ar tumi mojjeyo, judi Bonobhante hoda no dhuribong, bichchar no dhuribong hon, jebak koi, ar manuj rag no jar. Ar jara jara mana song mana gotton, Bonobhante song no degon, ar manuj rag no jate ar. More idu hojon didi. Jemon song mana golle honna murubbi Puranjan, Puranjan Mahajon, pure Rajkumar jiye. Protyokho phol, te ekkune se ekkune dola dol. Benya mara hojje, benya mara hojje de. Te ini pabor phol. Sedokke guri mara no gole yo, ar bek no hoba mara. Tebe miyuni. Iko Santi Beni bele Bonobhantere gober. Iko army le prak. Ekkobare se bag mari jan tokon protipol, o, te juro guri jan bele Santi Beni. Aro so, bor damot diyong mui pangot, te ke Santi Beni elak. Balo gal je bele Santi Beni prodhan sap. Bonobhante mohajuddhe soron dhan nogore gi, kemba oye, bele, se. Te Santi Beni pura dola gon kuni. Hoi koti Santi Beni edo, bundu koi, bekkun borat, puribare. Ki mone goro Buddho dhormo tumi? Te ene Santi Beni jodi ejon bekkun mara jan, tarpor Bangal army ebak, ajibiya. Ei, ami mani, tumi no mano, somogro prithibit Bonobhante ekko sadhok, Santi Beni Sangmai no manon, tomare osprisyo, sonnal, hino bili hobang no kuna. Ei sikke bortoman mui thakte, te raja bui ekkan iye dede, bhante thakte ami toledi no puriba, porajoy no oiba, tarpor obayon no jeiba, duk no peiba, ami ei bor magi. Te Bonobhante edokkani sadhona gore te ki diye, edokkani ubot khabar jaro bidiye, toledi no poreba. Obajon no jaiba, punojonmo no oiba. Te Buddho yo so, rajyo dhon bek elo, sini mono no bore tera jaro, one hona, rajyo dhon sini mono no bore tattun, gajo tole uwe khabar ego je, te mare gotte atu ye janiya, tattun ki nei, bekkani age ayon je agot, ortat se rajyo te dono ekdin, do, mok, pua, sini ekdin ki diye, no tebo. Kaje sini osthayi. Te ta babore hujedi Sudonore, "Tui je more sonnyasit jebar no diyoch, more sthayi jinis degei de. Jodi sthayi jinis prithibit degei di paros, mui them." Nei, degei di no pare. Bek osthayi. Prithibi jinisani hi diye? Se osthayi jinisani mui no them. Mui sthayi jinis degei bole ki? Nirban. Dukko mukti. Te peye goi. Te, tahole ekhon so Buddho dhormo, toma mon chitto jodi gyan thai, biddhi oi, tumi buji pariba. Ar toma mon chitto jodi ogyan thai, obidya thai, tahole tumi buji parta noi. Te accha, honna bujibo? Mile une hodo de kune, Borgo mile, Changma mile, bhante tui amare probojja de. Ami bujibong Buddho dhormo. He, bujoj? Tahole hoda mone jate morottunottun milegun gyani. Kiya? Morottune probojje on, thakur on, khabar bele bele bolon. Hole morottunottun gyan nei. Ami paribong, ami bujibong, tui amare probojje de. Te hoda mone milegun ki de? Gyani. Orthat tara bujiba. Te tumi ki? Ogyan. Bujcho na? Tahole ei milegun hi? Gyani. Tara bujibakke. Tara hoda mone. Ora. Tara hoda mone jate milegun gyani. Tara bujiba. Bujoj? Tara bele mui probojja didung. Tara nirban jei pariba. Sorbo dugottun mukto oi pariba. Te morottune no patton, BA, MA puri niya. Khabar bele bele bolodon doi. Te tumi pariba milegune? Morottune no patton de. Khabar bele bele bolodon doi. Kiya? Orthat Buddho dhormo buji no patton, no janton. Ekkena khabar bele bolodon. Te milegune tumi ho. Ami janibong, ami bujibong. Tahole iyot hi? Tara bujibatte aro. Tumi no bujiba. Siyan hi ohinni sotto tara bujibatte siyan? Noi. Mui ekkan hoda hong. Te siyan je bujo na no bujo, ohinni tara bujjode bujo mo. Noi. Bujon? Abar gyan thele, mon chittobot jodi jar gyan thai, hi mile ok, morot ok, te bujibo. Bujoj? Ar ja mon chittobot gyan ar no thai, te buji patto noi. Te sotto gone chittachare gyan. Orthat toma mon chittobot hi poriman gyan age ni bole jana na. Ekkan. Ar ekkan, sotto gone tikno mridu sroddhadi bisoye gyan. Tomar sroddhani hi poriman? Hi mridu na tikno? Bujile? Se sombonde sotto goner obhipraye gyan. Tomar montobyo hi? Se sombonde gyan. Bujoj? Sotto goner onusasone gyan. Tumi hon sasone theda so, se onujayi gyan. Te eta unottun hi age, ini attun el sari butottun bele. Bujjon? Te sari butottun gele bono manujottun oni thelo, sari butottun age ini. Sotto goner onusare gyan. Orthat e manuchun hon sasone bhalo lage? Ta se sason thedak saron. Jemon ei Larma, mek huye de, e Bangal no sason jodi gom odo, ama idokke gora no poribo. Sason bojong de hor. Te Changmai honde ta sason jodi gom oy, tare gya maliya. Ta sason bojong. Bujjon? Te sason, onusason gyan. Tumi hon sason thedak so tumi? Bujjon? Te Bonobhante ekkan hoda matte, sason mane hi? Sheikh Hasina'r sason. Ukku ei je Khaleda Ziar sason. Te hon gom age? Te Bangale porjonto bichar gotte di mottun bade Sheikh Hasina gom naki Khaleda Zia gom? Te Bangale mottun bichar gotte, sikkito Bangale. Ta tumi hoi no paro, ara hoi no paribo. Ei Sheikh Hasina gom hoi patton? Hi diye? Eta holong je songkipto. Sheikh Hasina jodi gyan thai te gom, Khaleda Ziar jodi gyan thai te gom, Sheikh Hasina jodi gyan no thai te bojong, iya, Khaleda Ziar jodi gyan thai te bojong. Honorot jodi gyan thai te gom, gyan no thai te bojong, ani kotani. Te bege goman gotto sai. Santosh, teyo goman gotto sadon. Proditya, teyo goman gotto san. Khaleda Zia, teyo goman gotto san. Aro honna? Teyo goman gotto san. Te no palle gyanan no thele te bojongan no guribo. Jemon nahi. Iggo mile ekkena barani no jane. Bujjon? Mejo, mui tore jani. Suot guri jai. Nei, te harap gojje, te barani no jane de. Te hi oj guri gojje harap, ho? No jane de. Te ar ekko mile jani. Sibe dokko. Sibe dole jane jani. Sibe hi? Sibettun gyan agede, ho? Tahole ui je batto mane harap gojje. Te hi oj guri gojje? No jane de. E Santosh je indi je gorer manuj hebe. Te hi oj guri gorer? Na janiye gorer? Te hi no jane de, no jane de. Teyo goman san. Te ene bojongan guri bela. Proditya, Khaleda Zia, Ershad, Sheikh Kazi, ya, Sheikh Mujib, Ziaur Rahman, teyo goman seyon. No palle ene bojongan guriyo, bujjon? Ei je bhalo mondo hi jana porette. Jattun gyan thai te gom haman guribo. Suno, jattun gyan thai, te gom haman guribo. Jattun gyan ar nei, te ene bojong haman guri pelebo. Paribo ni ate? No paribo ar. Ei dalai aro te gyan. Jattun gyan age te gom, jattun gyan age gom, bujila? Te Khaleda Zia gom, Santosh gom, Proditya gom, eh? Jattun gyan thai te gom, jattun gyan no thai te hi diye? Bujjon? Ete gyan age nei ta proman hi? Gyan hudu thai? Monanot, chittobot gyan thai. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi ogyan thale, gyanan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Bujiliyo? Tahole gyanan jodi thai, udoy oi, ogyan thei no paribo. Te gyan roi thale, te su, te Changmai honde, mui hudu them. Mileyo hon, bhante mui hudu them. Sibe honna hoi, milei noi. Ogyane hoi. Ogyane, te hudu them hoide. Hi nek lomboi, na mok lomboi, na hi Dighinala themboi, na hi Borhol, naki India, naki American, naki Japan, ibe honna hoje? Ogyane hoje. Kintu gyane gotte noi. American odu, Japan odu. Gyane gotte, jattun gyan thai, eiyo do sugo. Jattun gyan nei ho, American odu sugo hoje. Eh? Ta tumi ikkene India to, Japan to. Te American ei suk thange thange thoi dide. American je ekkena jaga bek, manuj bek, thagoye, sot suk guri pare guri. Sudo thiyo cho, rasta dol ho, potgal dol, thagoye, gorani dol. Te idu giya du, rasta ghat kharap. Ghor banga banga ho. Pot iya gari banga banga. Jiyo de ye, idu Bangladesh garini hala banga banga. Gari banga. Tare hoje sini hoje Bangladesh. Te botani dekkiyo thali thali, hala banga banga. Bangladesh botani. Tare hoje sini hoje Bangladesh. Kon joy ani, tomare sase o, eh? Te American sappune iya gari no uriya pure ka. Iya bodot sotak no. Iya, gine bakke. Tumi phoratta bodo. Tumi phoratta garini Americane gine bakke. Bujo? Ekhon so, te Bonobhante yo kure lajate ya, bujo? Te tumi yo, tahole je gyan roi thale, tomar suk obo, kusol debo, unnoto obo. Te mui hodong ma otte ekka Sontojo porikke ok. Igun jodi gyan oi, ekbar suk oi jebo. Igun jodi ogyan ole, paribo ni ate? He iye bole Sontojo otte, Changmagun bekkun muri. Ikkuyo no peya. Bujon? Te Santi Benne ekdin suyon de, igille pebong, sonar thalot bhat hebong, igille thagoye hobong, Santi Benne dakke ai. Bujoj? Sonar thalot bhat hebak bele, bujoj? Te thagoye hobong. Ei igille, te more huyon de, jekke Santi Benne agon pangot dan, bhante, Santi Benne hodon de. Hadi mach puk silebo bele lobak. Bujoj? Hi ekkan. Bhat pile udruar. Aje ye, bhat puktuo. Ekkan hon. Sora ijil, mach suguar. Ijile mach kebong. Te 2-3 bojor bijor gujonggoi. Toma bhat pilebo udre na na udre. Te na udre. Ya hodon dara bhat pilebo udruar. Ki ki huar oi? Jemon e thogorot gorba akken, bujoj? Tottun sol nei. Pajjon gorba. Sol nei. Te gorba hoi na de, ami do ekka bhat hebo. Tottun solo nei. Tottun do lojja oye. Ekko bhat piliya, pani loi bhat jettoi. Te bole ekkana bhat jago, beilok. Ekkana bhat pilibo uduro. Siyo bhat pilibo noi. Pani bhat jede. E se gorer, e hudibo. Te tui hundi jeyot, gorbaune ke ko selo hoye, bhat pilibo, ki bana pani. Jor, indi guye de, ile hudibo. Ei, tahole te bhat nei, ada sini yo pora ber. Hora! Ada, iyo, bhatto hudibo giya hor. E Sandi ne selo ke ujode, ani. Ani. Tattun sol nei, de bele, beilok, mottun sol nei, onno diye do, mottun nei, e noi bani. Ata ke hoi, bhat jago, mui bhat pajjo. Te bhat pajjo de ki? Bana pani. Pilebu. Te yo bhat pudibuni juon. Ki lagele bana si. Ore oi. Kholo ore kho. Mui je lajangotte de jiya. E sandi uri lajangotte. Ki ile bele sona tholot bhat kheba. Khani bhat kheba. Bujoj? Te mui lajangotte. Ei tomare lajangor. Tahole ki lagbe sen ki? Ogyan. Sini honna hoye? Ogyane hoye de. Bujoj? Gyane hobo sini? No hobo. Bujoj? Te mui homotte kene sugubo. Mo hoda adi dor ho. Ami ogyan oi no thebong go. Gyan oi thebong. Gyanore se thebong. Gyan oi thebong. Amar sugubo. Bujoj? Jodi ogyan oi thele, ogyanore se thele, te duk thebo, bujoj? Ei, bujoj? Te tahole ei je dhormo hoda sunile, dhormo gyan, dhormo chokku obo ette. Ei je gyan, aba, lub guri, ingse guri, ogyan guri, trishna guri dhormo hoda hoi, ba lecture gore, ba boktita gore, sini phol gom oi. Bujo hoile, ja lub nei, ingse nei, ogyan nei, trishna nei. Mui tomare ekkan hoda hong, ini boiyot agede. Hono ekkan gram basinde ekkan kiyong tullon. Ta kiyong tuli, kiyongan sara oyon, thagur nei. Te thagur thoga jaga jai, ekko thagur pilon. Bujoj? Te hoyekjon dayok, ekkena bishisto hissu bujonde dayok ai. Ta pach sojon je ikko bole nuo thagur ikkiye ama siyot ekkena seyoi, alap salap guriyoi. Te gelak pach sojon ai. Indi je te thagur bole bondona guri te alap salap gotton. Te thagurboyo alap salap gorer. Te udora suni agon, dayokkune. Sande ta hodani bekkani lub guri hor, ingse guri hor, ogyan guri hor, trishna guri hor. Te dayokkune bujjon de Bhogoban Buddho hoide lub guri gole pereda ule jai, ingse guri gole norok pore, ogyan guri gole poju pokke ule jai. Bujila? Trishna guri gole punojonmo oi. Ar thagur bo dega jade te do obaje tui goi. Dayokkune hodon de. Hi hodon de? Te do poju pokke ule jebogoi. Ar tare hotte bo, "Tale ami no sunibong, du ibere ragebong noi." Bujhon? Te dayokkune hodon de, "Ami no ragebong," diye. Thagur bo no ragibogoi hona. Bujhon? Ei tomare mui se dukkiya. Egon thagure hodon de ami no paribo. Mui sunong, no paribo. Ei, jemon ei ekkan high school tuli diya. High school sara oi diya, mastor thogila. Te mastor pela. Ekka upoma hoda. Te satro satri bhorti olakkoi. Te porade porade, ikko satro hok, satri hok, ikko ongko no parer. "Sir, ei ongkobo mui no parongor, more ekkena bujei de." Bujhoj? Satro satri hodon de. Te mastor bo selo, te hoi je, "Mui do hi no parong diyo ongkobo." Te satro satri hodon de, "Ar te hi mastor? Ami no parle ongkobo hona?" Te yo no pare. Ha? Sibe mastor obo ni? No obo. Te tar por ada mere hola koi. Ami ongko gun bijor gojje oi mastor obo tun. Te yo bele no pare. Te manje hodon de, "Ar te no parle te paribo ni lage?" Hiya? Sibere mastor age bele no paribo. Ei, e ki oni yo bile school, e tha oni je mastor. E thagur mile no atton, ekkore Changma mile, Borgo mile, moju hodon didi. Bhante en kiya. Mile gune ami songodi no paribong goi. Songde gele amare lo. Mile hi ronde? Toi kiot gele amare lo. Te ejo gele ami songdi paribong goi ni? Amare luk goro. Te thagur boi luk gore. Tumi luk no guriba. Te thagur bo judi odokko oi, judi no pare ai, thagur bo norok puribo goi, dayokkuno puribo goi norok. Te Debodotto odokko, ta loge 10,000 dayok porjonto obiji norok, 500 siccho porjonto obiji norok. Debodotto loge. Debodotto loge ta siccho porjonto hudukko? 500. Te dayok dayiya 10,000. E bhikkhu judi harap oi, dussile oi, bhikkhuyo puribo goi, dayokko puribo goi. Te ijale mui hongotte ini hole thagur iye, ba tumi gai tui bujjho siye bujjho no pai. E sitte mui pagor no deng ar bujhoi. Mui ijat othat tumi no bujiba. Toma mon sitte judi ogyan thai, e hodani tumi bujjar noi. Kiya? Te ki hoi? Dukkho sotto hor, somudoy sotto hor, nirod sotto hor, margo sotto hor. Te mui judi hong, mile motte gele duk pai, manuj ole gele duk pai, mar bole gele duk pai. Kiya? Te mukto oi no pare, laj pai, hora pai. Te mui judi hong, manuj ole no dakkibo, mile motte no dakkibo, mar bole no dakkibo, te nirban sukko oi thago, te laj no pai, hora no pai. Eyan judi bujo, ha, thik, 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 bhante bujile hobo de. Oi, ami manuj ole gele ami duk per, ore hora. E mile motte gele duk per, manuj ole gele ami hora per, mile motte gele hora per, e manuj ole gele laj per, mile motte gele laj per, ore hora. Nege moge, babe hudiye, mai hudiye, mai jiye, beye beye, bone bone, laj bone no hor. Laj bone no hor hora. Tahole un ki duk noi manuj un? Te bono manje hotte, tumi Buddho hotte. Buddho ini hojo hotte. Manuj ole no dakkibo. Mile motte no dakkibo, ta hodani. Mar loi no dakkibo. Tara duk pai, laj pai, hora pai. Te ki loi jebo? Gyan thago ar kusol loi thago. E sari ajjo sotto gyan, potitto somutponno jodi gyan loi thele, e Sodorajjo sotto kusol jodi onusilon gore, Arjo Ostangimar onusilon gore, te duk no pai, te suk, te laj no pai, te hora no pai ar. E tador niyom, te ekhon age mui Miyuni thakke, Jommodar thakke, mile song di no paron. Oi, te milegun ei no paron, sot sot motte song diyon. Te idu ene milegune song dedon. Te Miyuni hulle mile ekkan elak. Tara ubbe diye dede no soman. Ebbe no soman. Mui pari eben somire. Miyuni hulle milegun ubbe diyon de. Te somogi. Ui sidubot bure bana jong de he. Mui pari diye ene soman di. Te tara hodon dagi age mana gojje, a kune je no der, seno ortho age. Hodugun sikkito mile more dojjon. Accha, Bhante, milegun ele tui mana kiya gor? Te Buddho hi mana gojje? Sujata songhe gojje. Aro mile songhe gojje Sariputro re. Te tara hi mana gojjon? Te Bhante je mana goroi. Te milegun, te bujo atte, hi, ami bojong ne tumi bojo? Eh? Te bujo atte jenguri silunge. Jodi mana goron, tara more hobak. Tahole tottun gyan nei, tui amare duk gorocchi. Sikkei mana gorocchi. Ole hobake, bej mana hole hi hobake? Tottun gyan nei, tui amare ele tui duk goroch. Sikkei mana gorocchi. Ole loi, pang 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 hobak buji bai. Te onagan na e paribi. Bujoj? Te Buddhore jon miliye. Sariputro, Modgure jon, atto sujja mana hon. Bujoj? Bujoj? Accha, te e paribi. Te ekkune etto. Te ekkune etto. Te kolbodona ekke kotte. Age miliye jebar no dekkingor. Te ukkune je etton. Kolbodona ekke dojje de. Bujoj? Te mui sen tui no bujibi. Age loi bej kom age, bujei diyo. Hono driver gari salai, te hintu driver-e bhalo mondo hobor hoi pare. Rasta de ekkan agede harap, thek, sigon, rijiyang toledi. Te passenger loi ek gari. Te se gari ano, se harap ano hure jine gari ano thamei diye. Driver di. Te babu sogol ke lamo, iyan ekka pottan harap, haliya gari mui aste guri mui, ar ekka brake trake no dholle, hamadi huibo goi, ui song jagat gele mui bel bajem, te tumi eba, te tumi udi diya. Mui tomare ekku bare no lami no diyongor. Hona! Te hene de ekku lami diya, te ute haliya gari an doi, aste guri he, ui harap pottan ai, te ne jine ui gom podot thami ai, te bel bajar. Bujoj? Te je driver je gotte udu obe, bekkun udile, saja rastagan bekkan gom. Hona! Ar kontok nei. Te ebarot phoje gari salai. Driver je hi hotte? Phoje gari salai pari. Te phoje guri sala. Ar kichu no obar. Ei sotte je mana jonge mile de, ekkena khelongi, ar rijiyang. Saja gari judi bor manuj ole brake dile ekka no dhorile hok. Hona? Te brake no dile biyo no mare. Hamadi hone goi, hona? Gari gano sej, manuj no sej. Tahole mana ujung je harap hotte na bhalo hotte mana uji. Ei kormo guna no bujile hotte age do mana uji kiya mana. Te ekkuna songbodo dige uloi. Te ekkuna phoje gari sala te hona? Tumi uje bhagin dan. Te bujoj? Phoje gari sala. Bujoj? Ei lokke oide, bujoj? Arekkan hoda age, nirban. Te Buddho hotte mor sason nirbano mukhi o. Te tumi bekkun nirbano mukhi o guribo. Bujoj? Te ekkan upoma, Ramatettun gari sajje. Siyan jatte Daga. Te passenger utton. Kiye lammonde Manisuri, kiye lammonde Gagara, kiye Ranirhat, kiye Raujan, kiye sorhot, passenger lammonde. Bujoj? Te Daga ne saje ikkuyo nei. Bana gari. Aba uro lammonde. E tumi yo, e passenger ye, bujoj? E Bono Bhante gari salatte, bujoj? Tumi kudu de ye, ki Gagara? Ki Manisuri? Eh, tahole Manisuri gele Manisuri lami diyo. Te Gagara gele? Ah, tar pore Raujan gele? Ah, Hathajari gele? Eh, bajjo guri lama puribo. Amar sidu bara nei. Orthat, amar mote Raujano bara. Te Daga bara do amar jini. Daga ami je nirban. Bujoj? Ei mui ongotte, bekkun je nirbano mukhi ajo, nirbano mukhi. Te nirbano gyan, dhormo gyan, dhormo gyan, dhormo chokku, ei je loge bara. Tomattun jodi dhormo gyan oi, dhormo chokku oi, ei je bara jotte ai. Bujhoj? Tahole sen to nirban jei paribi. Bujhoj? Te amattun bara sidu ko nei, tumi hote. Ami to Daga jeba to noi. Hona? Amattun agede mudi ekka heram am, mudi agede raul am, mudi agede, bujhoj? E atagari, daga sidu kobar pojja nei. Hade ami sidu lamibo. Hona, e tomar no thik age, se bara jugur gora puribo tomar. Daga jebar hi diye? E, dhormo gyan, dhormo chokku. Te Buddho hotte mor sadon nirban mukhi. Orthat nirban goti, songsar goti, dibe. Te nirban goti hile suk, jothartho. Nirboy, te songsar goti biporit, bhoyonkor, duk, te hodo mane tumi songsar goti no oba, nirban goti oba bekkun. Bujhoj? Nirban goti, ekkena hole o manje, ekko jan, hon mokkiya, debele di gine, debele Raujan. Debele hi diye, iya, Huduksuri. Hode na hor hom aji. Hor mokke, e tumi hor mokke, nirban mokke hona. Bujhoj? Ar tumi tahole bujho songsar mokke noi. Songsar goti hi diye? Biporit, bhoyonkor. Bujhoj? Bipodjonok. Ei songsar goti bhoyonkor. Te nirban goti jothartho, suk, nirboy, te Bono Bhante onurodh bekkun nirban goti o, songsar goti no oiyo ar, bujhoj? E ponchoskondhore hoye songsar goti, rup, bedona, songga, songskar, bigyan, e ponchoskondhore hoye songsar goti, ibe bhoyonkor, duk, te nirban goti, te tomar tahole ogyan andi no jene, gyan andi ejo, micche dhormo no guri, sotto dhormo guri je, e sibe hoye nirban goti. Tumi jodi micche dhormo goro, te ebong ogyan oi thago, ei je songsar goti. Ei songsar goti, ei manuj moron, bunuk mara oi, bekkun muri pele manuj, muro degote tumi bekkun moron. Iye mile bot ejon, Bhante, mo huo biye baj gojje. Sondojo bade une nyon de nei mare bi jondo i hon. Bujhoj? Ei se ni BA baj, MA baj, sadattun bej bele muri jiyon. Bekkun muriyon de MA baj, BA baj. Te se MA BA baj, hodo hodo guri no paron ne. Tenga boja loi, gorib manuj, sigun bekkun bunduk mari mari pelan de, poritia, ar sonto de otte, pela goi. Te yo somar hiye sigun ho. Hona. Te yo na, te yo somar no guri ho. Paldun ni. E, sonto de somar no, da paldun ni. Te somar biye, utare mara goi, e, utare matton do. Te puritte je somar biji, bujo? Te, accha, Bono Bhante hotte, hi somar ar? Te hotte, ei je boiyun dedon di, bekkun Ingreji di, igun doctor nole buji no paribo. Te hotte, doctor, bole boiyun ole hotte, doctor 50 jon, MA baj di jon, senne ole, ar tumi 40 koti, 50 koti, 80 koti dhoni ta boibo. Bujor? Kiya? Goribe je no mare ni. Ta Buddho dhormo to bekkun dhoni. Bijegate 40 koti ei. Bujor? Tomar ta poribo ta ki 40 koti, 50 koti, 80 koti, 90 koti. Ta indi ama bhikkhu doctor, MA pass. Te Ingreji boi buji paribo. Bujor? Ta Bangla boi nei. Ta ekko songgroho gor. Ta goda Tripitokko. 84000 dhormo skondo. Ta tumi to magette. Te suroji dhormo skondo, ei sigun hoide Somyok Sombuddho. Bujor? Te sigun jodi bekkun tumi parai, ei iyeno jodi sara oi ekkan, te bekkune mili, te boiyun bekkun tumi isuan sogasok gurite, ekdine tumi dhormo pujo gora puribo. Bujor? Sigun hoide dhormo pujo. Ei iyeno sara ok gorane, bujor? Ekhon ei boiyun, ekhon binoyun ecchon, ekhon sutro, Abhidhormo pari agonde. Bujor? E 84000 dhormo skondo igun hoide Buddho. Te Anandore hoide Buddho, "He Anando, e mui thakke gai sason gojjong tomare. Te moi moronor por e 84000 dhormo skondo tomare sason guribo." Bujor na bujor? Mui moronor por 84000 dhormo skondo tomare hi diye sason guribo. E te thakile te gai. E 84000 dhormo skondo, e suroji hoide Buddho. Te idu Tripitok Changmai no degono, mui no degong, kune bujor, e boiyuntu hongor bujor. Egun bujje, te doctor, Pali, te Pali byakarono gune anyong bekkun. Bujor? Ei Paligun bekkun Ingrejidi Paligun. Edokke Pali Bangladeshot nei. Te ei sigun jodi ami 3 bojor puri pari, te ei Pali ei boiun bekkun buji paribo. Mile motte buji paribo, bujor? Ekhon ei je Pali pora puribo, Tripitok pora puribo. Ei sigun je Buddho, bujor? Te idu pore te tumi nanagan baje boi poror. E thaurune potonde iskulot, bujhon? No obo. Te ekhon, te hodo matte je Tripitok, Pali, hintu boro matte no lage ar. Ar sure sure ekka hotte, accha, Bhante, ukkune je doctor, MA, PhD lage, te Buddhor somoy moddhe, ora diyon de, sekke dasa, hudu doctor, sure sure hotte jai guri ar. Ora diyon de, bujhon? Te ukkune je no pare, se banini ukkune boiyo. Se boiyun Ingrejidi, Bangaladi boi nei, gom boi, bujhoj? Te ei je bekkun YouTube-ot bekaron, siguno Ingreji. Ei igun bujje lage ekka doctor, ei ar hi, MA, bujhoj? Ekhon so, tahole igun jodi boiyun tui paro, te Changma Borua, te MA, doctor eja puribo, jodi no suno mui thakte, tahole tomar Islam na Christian obo puribo. Ye to thaunne bekko harore bolto. Bujhon? Changma mile, Borgo mile, ninda gotton di. Hi ninda gotton? Ami to song di no pari. Song dile amare lo. Song ki thaku? Mile de hono de. Hi song dile amare lo. Song gele amare lukko. Ami to keu do di no pari. Ami to song di pari. Ei, te mile ole mui mana hoi no pari. Te mana hoi jodi holat, te no se mile un. Hi ami hudu dong? Hi Kali Berette dong? Naki girjat? Naki mojurot dong? Oi, hola kelon? Ami jodi kemot mana gora dui, hola? Ami hudu dong? Girjat? Na Kali Beri? Hola kelon hola hola? Ei, te oi hola mui mana no hoi, e bali yo. Ekkena biyadobi no hoi. Bujhoj? Changma mile, Borgo mile na honge? E bali yo. Hintu biyadobi no gojjo. Biyadobi golle hi oi? Pap oi jai. Bujhoj? Te tumiyo biyadobi no guriba, thauriyo biyadobi no gotto. Bujhoj? Biyadobi no golle hodi, bujhoj? Biyadobi golle tor mogala biyad no oi. Bujhoj? Te ekhon kuri na biyadobi gor, thauriyo mile juli jadon. Te jelot pojjonto ekko mok thaur bele ekko ora somaj. Jelot mile juli jatte, bujhoj? Ei hini mui ke dejot jei no pari, mujur mane hobak. Ammare thaure maye bodol lo jai goi. Jai. In dhormo na hua. Jada hiya dhormo hua kuma tha. Ki hua ka hua? In dhormo na hua. Eta onda thoma mile gun biyadob. Kure mujur mana hi onda? Thoma mile gun biyadob. Thoma dhormo na biyadob. Rat pha. Hi hodon de? Toma milegun. E tumi je bek milegun hoda, ekkena biyadobi no oiyo, bujo? Hona? Ami biyadobi no obong. Biyadobi hoda no obong. Biyadobi ham no guribong. Tahole tor monan suk obo, bujo? Te mui onurot gorongor, ekkena biyadobi no gojjo, bujo? Hona? Biyadobi. Oi je ujja pujja, pet dege dege, dud dege dege, dabala dege dege, se biyadob noi. Hona? Hona? Habor subor dagine theba bujo? Tumi ujje ujje eba, pet dege dege, dud dege dege, thele isi biyadob noi? Hona? Biyadob. Te tumi adobi o bujo? Lajire sin noi. Barmat bel sidok kiya? Sunyonge. Morot tumi adu jonga ure habor tulle, mile gune bole chabuk maronde. Toto gya lagte nei. Adu uguredi habor ran guri berele ai. Mile gune hi honde? Chabuk maronde. Barma mile ai. Tui biyadob kiye honde? Ran guri berele ai. Te biyadob kiye? Bujo? Te tui biyadobi no gojjo, bujo? Habor sundor guri piniba. Bujo? Habor subor hona. Sundor guri piniba. Ebare abar saji te noi. Ebare mile saji. Sajile bhalo obo abar. Je milebo sajje habor subore, olongkare. Kiya sajje, tare dol legon pa, ekkena luk puron pa, lon pa, seno pap no obo? Ei, se sajje noi. Bujo? Mane gyan roi theba, bujo ni? Se gyane no saje. Ogyane se mile sajon, mote sajon, te ene pap oi. Te tui bekkune mui onurot gorongor, ekkena biyadob no oiyo. Bujo? Biyadob no oiba, jate ihokal porokal suk ok, sadhu, bhante, sadhu.